Saturnin Allagbé sɔ wa kan zozo e ka bɛ do ogan mɛ na we ya. Bɔ a ma sigan wle bɔlu bo nɔ hui. Mi na nyɔ ɖɔ xojlawema lɛ ye ko wa agba mitɔn ji to egbe e basi azan 8tɔ Ayidosun xwe fo 26tɔ e mɛ mi tin te tɔn. Bɔ Visa Info wɛ ɖɔ emi na na information nɛ halokpo halokpo bo na ɖɔ na mi kpoun ɖɔ mɔ lɔ Saturnin Allagbé nuciwa etɔn wɛ zɔn bɔ ye klɔn e nyi ago Bénin vi lɛ tɔn mɔ bo ɖɔ e jɛ na Gernot Rohr ni din mɛ ɖevo do e nyi ogolu mitɔn lɛ mɛ mɔ. Bɔ Gaskiyani Info wɔ wa mɔ din ɖɔ mɔ lɔ Bénin vi lɛ bi kpakpata ye wɛ to e nyi ohwankpɛ e nyi otogan mitɔn yɔyɔ Romuald Wadagni tɔn glɔ mɔ. Fraternité wɔ wa ɖɔ na mi fraternellement to egbe kpoun ɖɔ mɔ lɔ une réforme historique wɛ mɔ, ɖo a na mɔ ɖɔ mɔ lɔ egbe din yɔkpɔ lɛ ye to tɛnkpɔn e nyi BEPC bayi. Bɔ ye mɛ nabi ka wɛ? A na mɔ ɖɔ ye mɛ ɖokpo ɖokpo 130000 e na fɔɖe kan ɖe wiatɔn, bɔ a na nyi ɖɔ mɔ lɔ yewu mɛ nkɔtɔn lɛ wɛ to yiyi, bɔ a na nyi ɖɔ to sunnu awe mɛ ye nɔ bla mɔ nyɔnu ɖokpo wɛ. Décryptage Info e ɖɔ emi na décrypter bo na ɖɔ gbɛtɔ yɔkpɔvu 130253 wɛ to yiyi alɔnu alɔnu din bɔ ye ɖo BEPC lɔ yi to egbe. Bɔ a na mɔ ɖɔ Informateur wɔ wa ɖɔ emi na na information ɖaxo ɖokpo ɖo egbe din kpanta yewu ɖe nyi ministre conseiller lɛ, bɔ e na ɖɔ nuwiwa e na hwihwɛ ayixa lɛ, ɖo a mɔ ɖɔ mɛɖe lɛ ko to xomɛ gble. Bɔ Matin Libre wɔ wa ɖɔ librement wɔ emi na ɖɔ kpoun ɖɔ mɔ lɔ Wadagni, otogan mitɔn wɔ din lɔ e ɖo ayi bo na ganjɛwu e nyi gbenɔkpɔ, ɖo a mɔ ɖɔ e kpe gbigbɔwenu lɛ. Nu e tɔn de mɛ a na yi mɔ to Matin Libre mɛ. Le Soleil Bénin Info e mɔ ɖɔ ohwe ɖe hun do egbe, soleil egbe tɔn lɔ e di do xia ɖɔ otogan mitɔn Romuald Wadagni e ta e ɖi gbɛtɔ e nɔ ɖɔ gbo na mɛ to e nyi oto e lɛ do mi lɛ mɛ. Bɔ mi tɔn sɔn finɛ kpoun wɔ mi na ɖɔ na mi ɖɔ mɔ lɔ La Nouvelle Tribune wɔ wa nɔ tribune etɔn ji dɔn bo wa mɔ din ɖɔ un patriotisme ou quête de sécurité sociale, ɖo e mɔ ɖɔ mɔ lɔ oɖɛkpɛ lɛ din ye mɛ kpo kpo kpata ye jɛ godo na e nyi nu ɖagbe ɖe wa otogan Romuald Wadagni te, bɔ e mɔ ɖɔ nu ɖagbe kɛɖɛ wɛ. Le 109 e mɔ ɖɔ yɔkpɔ lɛ din ye mɛ kpo wli ali to afɔn din bo yi otɛnkpɔn yetɔn lɛ sin oxɔsa ɖokpo ɖokpo, bo mɔ ɖɔ ye mɛ ɖokpo ɖokpo na yi 130000 bɔ gbɛtɔ ɖokpo ɖokpo 253 sɔ jɛ ji. Bɔ Bénin Intelligent, Bénin Intelligent ji mi na yi na we bo na ɖɔ na we kpoun ɖɔ mɔ lɔ to dotoxwe din akwɛ ma sɔ jɛ nukɔn na ogbɛtɔ hwihwlɛn gan ba. Gbɛtɔ hwihwlɛn wɛ na jɛ nukɔn bɔ akwɛ na wa bɔ de go. Libération wɔ wa ɖɔ emi na libérer oxo ɖe togan Romuald Wadagni ɖɔ na e nyi yɔkpɔ ɖe jɛ yi otɛnkpɔn BEPC tɔn lɛ, bɔ e ɖɔ yɔkpɔ lɛ mi gbɔ adɔ do nu ɖe mi kplɔn go, mi gbɔ adɔ do nu e mi nyɔ bayi go, nyi mi gbɔ adɔ do enɛ lɛ go mi yi lɔ mi na din mɔ. Nyi a na nyɔ xo ɖevo ɖe ɖɔ lɛ, a na yi xɔ Libération egbe tɔn bo na mɔ xia de mɛ. Bɔ La Boussole wɔ wa mɔ din ɖɔ mɔ lɔ otogan mitɔn Romuald Wadagni e sɔ wa ɖo adɔgbigbo bo ɖo jiɖiɖe do Rachidi Gbadamassi go bo sɔ yi do e nyi ministre conseiller e na kpe nukun do ahwan ma wa fian mi go. Nyi ahwan ma wa fian yesu, a na ze kwɛ towe kpɔn 12 bo na yi xɔ xojlawema towe lɛ bo na xia nu e tɔn de mɛ egbe lɛ. Bɔ a na sɔ to kpikpɔn to kanji ɖiɖe vijlɛ to ɖiɖɔ na we ɖo kpo ɖo yɔn e yɔn wa e nyi Désiré tɔn kpo, bɔ vijlɛ ɖɔ ni sɔ.